Bonzour tou zournalis, tou dimoun ki pe ekoute dan lakour. Ok, nou call sa press conference, gouvernman call sa press conference akoz nou anvi adres issue konsernan Coast Guard base lo Assomption, ki parey zot konnen in annan bokou diskisyon, bokou deba, bokou spekilasyon dan sa dernyen moman. E ozordi nou la, mon entrodwir Mazor Zeneral Rosette, Michael Rosette, ok, Minis Lanvironnman, Climate Change, Enerzi, what else? Resours natirel, ki pou osi, si i annan any issue konsernan lanvironnman, aspe sa size. E mwan menm, mwan Minis Lenvestisman, parey zot konnen. So nou pou donn laparol Major Zeneral Rosette pou zis fer en brief statement. Apre nou ava pran kestyon lapres. Silvouple, mon demann lapres, ler zot demann en kestyon, pou pa enteronp nou, pou les nou fini koze. Ok? Mersi Minis, e bonzour ankor enn fwa tou bann zournalis e tou dimoun ki a lekout. Nou le fer sorti ki lo Assomption, parey zot konnen, i deza annan serten bout fasilite ki pou Lafors Defans. Nou le elarzi li pou fer li vin en pe pli gran, pou ki nou kapab prepozisyonn plis lekipman an se ki konsern bato e avyon lo zil Assomption. Prensipalman, Assomption i enn nou teritwar ki trouv dan sidwes avek Mahé. I apepre 635 mil avek Mahé, mil notik. E dan sa rezyon li menm, si ou gete, i annan bann lezot zil avwazinant ki prensipalman i annan Aldabra, ki apepre en ventenn mil avek Assomption, ou annan Cosmoledo e ou annan Astove. E pli lwen ou annan bann lezot zil parey Providence, Farquhar. E i annan bokou aktivite ilegal ki nou'n obzerve i pase laba dan sa rezyon e ki afekte Sesel. I annan en lefe direk ou endirek petet lo Sesel. E alor i enportan ki nou gard en prezans Coast Guard dan sa rezyon pou ki zot kapab fer bann patrol efektivman pou anpes bann aktivite ilegal pase. Major Zeneral Rosette, eski ou kapab dir nou apepre konbyen personnel militer Seselwa pou annan lo Assomption a okenn moman pandan lannen ou pandan lemwan? Parey ou konnen, Sesel nou pa en gran lafors, en pti lafors. Nou pou napa en sif egzak, me selman nou pe fer provizyon pou en sif rezonnab nou lafors pou prepozisyonnen laba lo Assomption. Sa i enkli posibleman ki nou annan en lekip ater pou mentenir bann fasilite ki pou annan ater. E si i annan bato laba, definitivman ou pou annan lekipaz bato ki pou laba dan sa rezyon. E si nou annan en avyon prepozisyonnen, ou pou annan lekipaz avyon osi, ki ler i pou ater, i pou servi bann fasilite ater laba. Mersi. Msye Rosette, anba gouvernman avan, Vis Prezidan ti deza dir poudir ki i pou neseser prezans Coast Guard avek bann devlopman ki pe arive lo zil Assomption. E ozordi, avek devlopman anba gouvernman US, nou tann bann keksoz parey protestasyon, ensidswit, ensidswit. Eksplik nou si i annan en diferans ant Coast Guard anba gouvernman LDS avek Coast Guard anba gouvernman US? I reste parey, nou Coast Guard, se akoz Coast Guard son manda i kler konman en unit Lafors Defans. Petet dan lepase, sa ki nou ti anvi arive lo Assomption, i pa'n arive pou serten rezon. Me mon krwar la lanfaz pe ganny mete pou ki nou devlop sa kapasite lo Assomption, pou ki nou annan en prezans pli permanan laba. Me Coast Guard li menm li, i sa menm Coast Guard ki anba nou Act pou lemoman. Wi. Msye Rosette, ou'n mansyonnen ki zot pe expand en fasilite ki deza egziste. Petet zis donn nou detay ki sa fasilite ki egziste i konpri, e ler nou pe expand, nou pe expand ki mannyer nou pou expand li? Pour lemoman, Coast Guard ti ganny konstri, bann fasilite ki lo Zil Assomption ti ganny konstri spesifikman pour kouver nou stasyon radar. E avek, pour kapab man sa bann stasyon radar, ti annan fasilite barak pour zofisye avek pour zonm. Me si nou le elarzi li pour kapab annan en prezans permanan avek bato ek avyon, nou bezwen bann lezot fasilite. Nou bezwen expand en pti pe nou barak, pour annan en pe plis landrwa pour zonm. Nou bezwen en lasose, premyerman pour nou bato kapab koste, pour kapab swa fer ravitayman kot i kapab pran fuel ek delo, e pour zonm osi kapab al ater pour annan bann aktivite rekreasyonnel pour zot. Airstrip in deza ganny agrandi, la pour lemoman i 2000 met, e i annan fasilite lalimyer ki'n ganny mete pour avyon kapab poze lizour e aswar. E bann lezot fasilite ki pou manke, se nou pou bezwen annan bann stokaz fuel. Sa pour bato ravitaye e pour avyon osi ravitaye. Me nou pou bezwen osi plis ki sa, nou pou bezwen fasilite pour fer bann pti reparasyon. Si i annan en reparasyon lo en masin pour fer pour bato oubyen pour avyon, nou bezwen annan sa. Nou bezwen annan bann fasilite rekreasyonnel, fasilite pour petet store en pe plis keksoz, en pe pyes, bann keksoz koumsa. Sa i en pti pe bann fasilite an plis ki nou pou bezwen rod lasistans pour kapab fer pour ki sa fasilite li menm i kouver tou laspe ki Coast Guard i bezwen pour operate dan sa rezyon. Msye Jeremie, ler nou pe koz stokaz e distribisyon fuel, ou konnen ki toultan annan risk pour polisyon. Ki bann mezir ki zot pe pran ki pou pare polisyon? Petet sa fasilite i pou lo later, i pou lo lanmer? E sirtou osi lefe ki i pre Aldabra, eski i annan konsern? Ok, bonzour tou dimoun. So an term bann mezir prekosyon ki pou ganny pran, parey lo okenn lezot zil ki letan i annan bann fasilite kot zot store fuel, e sa i aplikab osi pour Mahé ek bann zil dan Inner Islands osi, i annan bann mezir, bann standar ki ganny egzize, ki pou bezwen ganny followed. E sa osi pa pou en leksepsyon. E sa fasilite ki Mazor Zeneral i pe koz lo la, i pou definitivman lo zil, i pa pou enn ki pou lo lanmer. E sa i pou ganny fer akoz i deza annan en pe fuel ki pe ganny stored on the island pour kapab deservi bann fasilite ki deza la. I deza annan bann landrwa kot dimoun ti pe reste, parey Mazor Zeneral in eksplike. E alor bann mezir pou bezwen al anliny avek lakantite ki zot pou pe vin anmennen lo zil pour stoke. An term EIA, eski zot pe follow through prosesis pour fer EIA pour sa tel proze Coast Guard? Parey ki zot kapab konnen, i annan enn de bann egzanpsyon ki annan pour fer avek bann aktivite militer. Kekfwa Mazor Zeneral i kapab koz en pti pe plis lo la. Me selman etan ki Assomption i en landrwa sansib, nou rekonnet ki Aldabra i en landrwa sansib osi, e ki dan proksimite. Alor bann neseser pou ganny fer ki ava annan bann evalyasyon lanvironnman ki neseser pour avan ler ki nou donn permisyon. Nou pa pou donn en blanket approval, evidaman, pour sa Coast Guard base ki a ganny konstri. Minis, etandonnen ki nou pe koz lo EIA, tou sa, tou resaman Friends of Aldabra in fer resorti ki petet gouvernman in donn serten komitman ki pou annan en biodiversity survey ki pou ganny fer lo sa zil pour sa proze lotel. E la i en lot proze ankor, nou pe koz lo konstriksyon lasose and all that. Alor kote ki sa survey i stand akote sa proze ki nou pe ganny dir poudir proze i kapab konmanse anytime? Si kekfwa zis pour maybe klarifye. Letan sa statement lo proze pou ganny konmanse anytime, i enportan pour fer kler ki i pou konmanse apre ki bann prosedir in ganny fer, me non pa konmsi ki zis i pe al konmanse demen. An term sa proze devlopman lotel ki zot tou zot konnen, sa i deza annan sa bann kondisyon ki'n deza ganny mete, e sa biodiversity assessment ki nou koz lo la i aplikab pour zil antye. E sa i pou kontinyen. E i pou enkli bann lezot landrwa kot ki tonm dan sa landrwa lo zil ki'n ganny earmarked for the expansion of the existing Coast Guard facility. So sa i pou kontinyen e an efe nou war ki i a kapab deservi an zeneral ki mannyer Assomption pou kapab bann desizyon lo ki bann lezot devlopman ki pou vini lo Assomption. So sa i pou kontinyen e i napa okenn bearing direk lo abilite pou fer sa proze. Akoz i pa neseser ki konstriksyon lo Coast Guard pou konmans vitman. Akoz parey Mazor Zeneral in fer sorti, deza annan fasilite. So zot pou kapab retabli prezans ase vitman. Me selman sa bann bout ki pou an plis, se sa ki pou vin apre. Me si ou pe get li an paralel, then sa bann lezot keksoz i kapab kontinyen. E a sa moman ki zot ariv ler pou expansion, gouvernman i annan en pe plis lenformasyon ek laklerte ki permet li pou pran en desizyon kolektiv lo ki mannyer nou pe ale avek Assomption. E sa i lide. Lo sa size konstriksyon sa fasilite Coast Guard lo zil Assomption, in eksplike, in ganny reeksplike a plizyer repriz. Me i sanble ki toultan i annan kontrovers otour sa size. Akoz dan ou lopinyon i annan toultan sa kontrovers konsernan fasilite Coast Guard lo zil Assomption? Eski dimoun pa konpran oubyen petet zot pa anvi konpran? Mon krwar i annan bokou zot bann zournalis ki'n vizit Assomption, ki'n vwar fasilite. E mazorite ditan ler zot in al Assomption, zot in al dan fasilite ki pou militer. Napa nanryen ki nou kasyet, napa nanryen ki nou'n dir i sekre, konfidansyel ki nou'n anpes zournalis vwar laba. Mon krwar se en persepsyon dimoun ki zot pa oule aksepte larealite ki sa i en baz Coast Guard laba. Napa lezot ankor dimoun ki pe enterfer dan travay ki Coast Guard pou fer dan lefitir laba. Nou travay vre avek bokou nou bann partner etranze. I annan ki ed nou dan bann fason kot i donn nou lekipman, oubyen i annan ki donn nou fasilite parey building. Dan sa ka, sa bann building ki nou war lo Assomption ti ganny konstri anba en finansman Lenn. E Lenn i en pei ki anvi kontinyen ed nou, travay ansanm avek nou. Parey nou travay avek Lemira Arab Ini, ki'n konstri en baz pou Coast Guard, in hand over ek nou. Nou travay ek Lafrans dan bann patrol rezyonal, sirtou dan sa rezyon Aldabra, Assomption laba. Me dimoun i bezwen konpran ki ozordi nou konman en pti pei, nou bezwen fer bokou. Menm bann gran pei, zot napa tou mwayen pou fer tou keksoz zot tousel. Alor i enportan ki nou travay dan partenarya avek bann pei zanmi. E dimoun i bezwen aksepte sa, ki bann pei zanmi pou toultan kontinyen travay ansanm avek nou. E zot, nou osi nou protez nou lentere, zot osi petet, si zot annan serten lentere dan larezyon, zot osi zot travay pou protez zot lentere, akoz finalman, se tou dimoun ki benefisye, tou pei benefisye ekonomikman oubyen pou zot prop lentere pou zot. Mersi. Msye Rosette, ou'n dir konmkwa i annan, zot in rikord en ta bann aktivite ilegal ki pe arive dan sa rezyon. Petet pou konnesans piblik ou kapab elabore en pti pe lo sa bann, bon, kalite bann aktivite zot pe rikorde. Eski petet zot in vwar en ogmantasyon sa bann kalite aktivite ilegal? Apre ki mannyer sa nouvo baz Coast Guard pou adres sa bann? Bann aktivite ilegal ki pase dan sa rezyon, i annan tranzaksyon bann narkotik, drog, parey nou dir. Nou'n vwar, nou'n rikorde, i annan en kantite bann dhow ki anmenn drog dan sa rezyon, zot pas dan delo laba. E ou'n vwar nou'n fer plizyer loperasyon konzwentman avek Lafrans, akoz zot annan en baz Mayotte, me nou servi nou avyon e zot servi zot bato pour nou aret bann dhow ki dan sa rezyon. Resaman osi nou'n fer en loperasyon laba avek Kenya, ki'n aret plis ki 1 tonn drog lo en dhow ki ti zis dan sa rezyon laba. Aktivite ilegal ankor, nou war lapes ilegal. Nou'n atrape dan lepase plizyer bato sorti bann pei avwazinant ki'n vin Assomption oubyen Aldabra, Cosmoledo pour lapes. Resaman nou'n vwar osi menm ki sa bann bato zot antre dan lagon Aldabra. E bann ranger in war dan lagon e war zot kasyet, antre anba bann touf mangliye pour kasyet ler ranger in war zot. E bann lezot aktivite ankor, i annan trafik imen dan sa rezyon. Menm si i pa ankor tous nou, me nou okouran bann kantite trafik imen ki pase dan sa rezyon otour sa bann zil laba. E osi, fodre nou mazinen osi, i annan bann yacht, i annan bann cruise ship ki al laba. An ka i annan en aksidan maritim, ki mannyer ou pou reponn pou rescue bann dimoun laba? Si ou pli pros, i pli fasil. Akoz si ou pe esper en bato sorti Mahe pou al laba, i pran nou 2 zour edmi, 3 zour. Donk, i pou vreman en kontrent, i pou en lanbara pou nou pei, pou nou al rescue en bato ki dan nou teritwar si sa bann lensidan i arive. I annan ankor bann lezot aktivite, swa aeryen, bann avyon ki pas dan rezyon, si i annan aksidan, nou bezwen respond osi. Me i annan bann lezot krim maritim ki pe devlope, bann nouvo kalite krim, lapes banbara, nou'n vwar dan Cosmoledo, lo Providence, kot bann peser sorti dan bann pei avwazinan ti vini, zot kanpe. Nou'n vwar bann artifak ki zot in kit deryer lo sa bann zil, ki demontre ki zot in kanpe lo nou zil. Ou vwar, en zour, si nou pa annan prezans, zot pou monte, zot pa pou sorti, e i pou vin en difikilte pour nou. Alor, i enportan ki nou konmans devlop sa kapasite pour nou mentenir souvrennte lo nou teritwar. Ki egzakteman ki Gard Lakot pe prevwar pour demar sa proze pour agrandi sa baz Gard Lakot? Parey mon'n dir, nou deza annan serten fasilite. Pour lemoman, nou napa prezans zonm laba. Me tre byento, nou ava fer en lanons, mon pe dir ou byento, dan lespas 2-3 semenn, nou pou konmans annan prezans zonm laba. E bato li menm ek avyon, ler i annan nesesite, nou pou prepozisyonn li laba. Me bann, parey Minis Jeremie in fer sorti pli boner, bann fasilite kot pou annan bann nouvo konstriksyon, sa i dan bann faz kot nou bezwen konmans fer bann preparasyon, bann travay preparatwar, kot ou bezwen design bann plan, get tou bann lezot keksoz ki vin avek, ganny tou bann aprouvasyon. Menm si nou militer, nou pa bezwen sa bann aprouvasyon, me selman an vi ki Assomption i dan en landrwa ki tre sansib, nou pou fer tou bann prosedir e nou ava, ler ki tou sa i fini, nou ava kapab dir kan pou pe konmanse bann travay. Mazor Zeneral Rosette, an 2010, ti annan en zournal ti pibliy, letan zot ti pe konstri pour baz lakot isi Mahe, zot ti fer sorti ki pe konstri en baz militer pour Sheikh Khalifa. Sa ti an 2010. E apre larealite, nou vwar ki pa ti leka. E la, ou vwar, zot pe dir ou poudir la prezan pour Endyen. Eski ou vwar i annan en trend ki sak fwa militer pe fer keksoz, ki annan sa bann keksoz ki leve? Ou konman Mazor Zeneral, ki ou annan pour dir, ki dimoun i reste safe e zot kontinyelman annan konfyans dan nou lafors defans Sesel? Mersi. Mersi, me sa par bann press conference, par bann lenformasyon ki nou pibliye lo nou website, nou montre latransparans. Menm si militer, parfwa, i annan bann travay ki vreman konfidansyel ou sekre ki nou fer, me ler i ariv bann proze koumsa, nou donn tou latransparans pour ki dimoun i konpran byen ki nou pe fer. Tou bann travay ki nou pe fer, se dan lentere nasyonal pei Sesel. Nou pa pe fer li pour en lot pei oubyen pour sa, nou pe fer li pour ki Sesel i reste en pei ki safe, ki kontinyen prospere ekonomikman. E lefet ki in anonse ki Lenn ki pou konstri sa pos laba lo Assomption, eski ozordi ou kapab donn nou garanti ki pou napa okenn militer Endyen lo Assomption a okenn moman ki pe either pe fer training oubyen keksoz koumsa? Sa, nou donn ou garanti. Me Lenn, konman en pei partner, nou travay tre pros avek zot. Zot donn nou serten gidans, serten konsey. Me an term prezans, komann, tousala, se Seselwa ki reste an komann tou bann baz militer ki annan Sesel ziska ozordi. Apre nou konnen osi, nou konnen ki letan i annan prezans militer dan en landrwa, menm parey Sesel, parey lo Mahe, basically, toultan i annan bann training militer ki ganny fer. Eski lo Assomption, a okenn moman zot pou pe fer bann training, ouswa menm lo lanmer, ki i annan bann training militer ki pou ganny fer, kot ou pou tann fizi, ou pou tann bann keksoz ki pou pe fer tapaz, pou deranz en pti pe lekosistenm, ouswa tapaz lo bann zil, ouswa dan zalantour? Parski Assomption i pros ek Aldabra, e nou konnen ki sansibilite ki annan lo sa bann zil. Mersi. Mersi. Nou tre konsyan sansibilite nou bann teritwar, zot bann lekosistenm ki egziste. E alor, okenn legzersis ki ganny fer, swa ki pou servi bann zarm ou bann lezot zouti, nou fer li dan en landrwa ki apropriye e ki pou napa en lefe direkteman lo lanvironnman ou bann lezot zannimo maren ki dan sa rezyon. Mersi. Osi lo sa laliny, nou konnen ki annan sa proze lotel ki sipoze fer Assomption, en lot size kontrovers, e nou konnen ki sa bann envestiser koumsa ki pe envesti dan sa proze, normalman zot swazir bann landrwa lwen, bann landrwa koumsa, akoz zot bezwen trankilite, zot bezwen privacy, e nou konnen ki baz gard lakot i annan son bann sistenm sirveyans, i pe vin ek sirveyans osi. Eski bann antreprener dan sa proze lotel, zot in eksprim okenn konsern konsernan sa proze gard lakot la ki gouvernman pe met bokou lanfaz lo la, i pe menm dir ki i pe agrandi li, i pou annan partisipasyon son bann pei zanmi? Eski i annan okenn konsern? Dabor, sa bann envestiser, zot ti konnen ler zot ti vin fer zot lotel anba gouvernman avan, ki sa baz la, gard lakot ti deza la. OK? E zot deza konnen poudir sa i la, alor i pa en problenm pour zot, akoz zot in fer konmansman lotel. Dezyenmman, konversasyon ki mwan mon'n annan resaman, gouvernman in annan resaman avek zot, pour zot, i pa en keksoz ki fatig zot. Annefe, zot konsider sa en keksoz byen, akoz zot osi ganny sa proteksyon. Parey ou konnen, parey in dir, annou pa bliye ki ler avan bann bato ti kapab annan zarm lo la, ti annan en gran problenm piracy. Ti annan bann Seselwa, peser Seselwa ti ganny anmenn Somali, ti annan touris ki ti ganny kidnape. So pour zot, zot war sa konman aktyelman en keksoz ki pou benefisye zot. Ya. Minister Jeremie, lo kote EIA, ki garanti ki gouvernman pe donn nou, vi ki'n konfirmen ki pou annan en EIA avan sa proze, ki i pou en legzersis ki pou endepandan, ki pou kler, i pou transparan, i pa pou zis en legzersis ki pou zis akoz pou fer sa proze bouze, pour proteksyon lanvironnman li menm? Again, pour zis klarifye, mon'n dir ki pou annan en prosedir kot nou pou fer bann evalyasyon lanvironnman, me selman anliny avek bann provizyon ki deza annan, avek bann proze gard lakot. So, minister, nou, nou pou fer sir ki tou sa bann prosedir i ganny swiv. Nou pa pe koz lo lefet ki pou en EIA, parey ki ou pou fer pour en hotel development, me mon krwar zot kapab konpran sa bann sansibilite ek sa bann desizyon ki pou vin obor sa. E alor, nou selman, nou pe fer sir, nou pe donn zot nou komitman ki i pou annan prosedir ki pa pou compromise bann lezot desizyon lanvironnmantal ki nou, nou pe pran, apropo Assomption ek Aldabra. Lefet i reste ki nou, nou ankor konsernen konman sensitivity of the area, nou pe kontinyen avek nou biodiversity assessment, e nou pou servi sa pour nou kapab fer bann desizyon final lo okenn devlopman ki pou happen lo zil. Sa zot ganny nou komitman. Minis Jeremie, mon annan en kestyon. Letan nou pe regard lotel, si sa lotel i vreman materyalize, e son grander, e sa kantite dimoun ki pou annan lo zil a en moman, a sa moman, avek la nou pou annan bann lezot militer lo la, Seselwa, eski sa, dan ou lopinyon, eski pa pe met en presyon anplis lo... Anplis sa travayer osi, kantite travayer, nonm travayer ki pou annan lo zil a en serten moman ki pou travay ek lotel, eski sa, dan ou lopinyon, i pa pe met presyon anplis, ouswa i pa pou met presyon anplis lo sa lekosistenm la Assomption ki deza ase frazil? So, mon pran sa kestyon dan de konteks. Enn, lo sa laspe proze li menm, proze devlopman lotel. An term son groser an relasyon avek zil, parey pour bann ant zot ki'n deza ganny sans al Assomption, Assomption i en gran zil, bokou pli gran ki bann zil Inner Islands ki annan bokou plis devlopman lo la. So an term son footprint i ase minim, me selman nou bezwen zis fer sir ki sa bann mezir biosekirite ki nou pe koz lo la i vreman happen. So se la ki nou, nou pe met nou lanfaz lo fer sir ki bann sistenm i an plas, ki prezan nou kapab vreman redwir sa bann potansyel ek risk ki kapab anmennen pour Aldabra. An term sa baz Coast Guard, parey Mazor Zeneral in fer konpran, i pa pour en gro baz ekstrememan, so i pour zis annan en pe plis dimoun. Me natirelman la osi i pour annan bann mezir ki mon krwar ki nou pour bezwen met an plas, etan ki pour Seselwa ki kekfwa ki pe viv lo zil, i pour annan bann lezot mezir an term konservasyon dan lon term ki nou pour bezwen annan. E la ki pour fer sir ki prezan i pour annan bann rol parey konman si SIF pe zwe sa rol konservasyon, ki bann lezot laspe, ki bann keksoz ki prezan nou, nou pour monitor pour fer sir a lon term ki nou pa pe met Aldabra a risk, akoz Aldabra i enn nou bann zil pli enportan dan sans biodiversite, dan sans konservasyon. E mon pa krwar i lentere gouvernman pour li konpromiz sa dan okenn sa bann desizyon ki i pe pran la e osi dan lavenir. E nou pe pran sa vreman serye. Mazor Zeneral Rosette, i annan koze protestasyon kont fasilite Coast Guard laba Assomption. Si i arive sa bann protestasyon, dan okenn fason i pou disturb devlopman travay mannyer pe ale laba lo Assomption? E si wi, i annan posibilite disturb sa bann travay, dan ki fason? Nou, nou pa le ganny distract par okenn bann lezot aktivite an deor, akoz nou, nou bi se protez e defann Sesel. Tou bann dimoun ki zot, si zot anvi fer bann distraction, nou pa pe pran sa an kont, e nou, nou pou kontinyen fer nou travay pour defann lentere Sesel e defann Sesel pour sa. Mersi. Parey nou'n dir, Konstitisyon Sesel i donn tou dimoun drwa proteste. Selman mon pe reasir zot, repete, pou napa baz militer ni Endyen, ni Sinwa, ni Angle, ni Ameriken, ni Franse. Sa i en baz Coast Guard Seselwa, parey in dir, nou pou welcome led ki nou gannyen from anyone. Alors, okenn protest ki pou annan, zot welcome pour proteste. Selman mon pe dir Seselwa i pou en proteste an ven, akoz baz Coast Guard is what it is. Pou napa baz militer Endyen. So ale proteste, zot gaz, zot letan, zot lenerzi, akoz i pou napa. Protest en keksoz dan vid. Minister, la petet elabor en pti gin lo modalite finansman sa proze, sa expansion project. Petet dapre lagreman ki zot, diskisyon ki zot in annan avek Lenn, lekel ki pou ape finans sa proze? Eski Sesel pou annan en konponan ki li pou finanse, Lenn pou finans en konponan, oubyen ki mannyer pou marse? Sa i ankor diskisyon, Mazor Zeneral i annan plis detay, selman sa dimoun, ou pa'n war nou met dan bidze, akoz nou pa parey gouvernman avan ki met keksoz dan bidze ler nou pa ankor pare. So sa diskisyon pe ganny fer. Sa ki mon le azoute, ki Minis in dir, se i korek, se nou pa ankor annan okenn negosyasyon oubyen lagreman avek Lenn lo sa size pour fer bann lezot fasilite pour nou. E sa i en keksoz ki in zis met devan ki nou pou kapab konmans diskisyon lo la. Me parey mon dir, nou deza annan en bout fasilite, i annan bann lezot fasilite. Sa nou, ofiramezir ki nou ava ale, nou ava diskite, nou ava vwar lekel ki kapab ganny kouver isi lokalman e lekel par Lenn. Me pour lemoman napa nanryen konkret ki'n ganny sinyen oubyen agree lo la ziska prezan avek Lenn. Lefe ki ou'n dir ki zot pe al reentrodwir prezans laba an se moman, mon mazinen sa i pou annan en konponan bidzeter. Akoz mon rapel ler nou ti al vizit laba, zot ti fer konpran ki zot ti kind of oversee Assomption en letan, apre zot in sort of abandonnen akoz i ti annan en konponan bidzeter ki ti en pti pe o pour SDF kapab mentenir. Be la avek relentrodiksyon sa bann prezans laba, ki son konponan bidzeter finansyel la? Si ou gete dan nou bidze, i deza kouver. Nou deza kouver. Mon deza annan solda lo lezot zil. Nou pe mentenir zot. E si nou enkli Assomption, i pa pou fer gran diferans la, akoz nou bidze pou kapab kouver pour si nou konmans pre-pozisyon solda lo Assomption ankor lo la. I pa pou en difikilte pour nou. Mon tann dir ki plizyer fwa in ganny dir ki sa baz pou ganny run par Gard Lakot Sesel. E dapre kestyon la ou'n reponn ki ou'n ganny demande lo prezans bann lezot militer lo later, ou'n dir ki a tou moman. Konmsi ou'n les konpran ki pou annan zis Seselwa. Selman mon pe get par egzanp, i annan baz Gard Lakot Sesel deza isi Mahé, kot parfwa nou war bann etranze ki la, Endyen, lezot ki antre pour bann training, pour bann formasyon. E mon'n menm ganny sans vizit Lenn en fwa kot ti annan Seselwa kot baz gard la, baz militer Endyen. Mon ekspekte ki parfwa, kekfwa pandan legzersis, serten moman dan lannen pou annan, oubyen ler bann dimoun i desann pour refuel or whatever, pour serten aktivite, zot pou bezwen desann lo sa baz. Eski sa i pou arive oubyen ou pe dir nou pa pou zanmen annan prezans sa bann etranze lo baz Assomption? Definitivman, letan nou dan sa korperasyon avek bann pei, i annan serten lekipman ki zot donn nou, parler si zot annan zot teknisyen ki vini, i pou prezan laba pour advise nou oubyen fer bann reparasyon teknik. Me i pa pou form parti nou bann dimoun ki pe prepozisyonnen lo zil pour man sa stasyon e pour ansarz okenn loperasyon. Zot pou la konman swa bann advisor oubyen teknik ki vini, ki donn nou en advice epi i ale, oubyen i vini, i repar lekipman, i ale. E nou annan plizyer, nou napa zis Endyen Sesel, i annan bann lezot advisor militer, i annan Franse, i annan bann lezot Angle ki i annan, i baze dan Regional Center isi, ki baze isi Sesel ozordi. Mazor Zeneral Rosette, i annan en post resaman ki pe sirkile lo rezo sosyal, kot en dimoun in dir kareman, be la zot pe al fer Coast Guard laba Assomption. Ki mannyer nou pou fer vini nou drog? Eski dan ou lopinyon, sa zafer drog, eski pa li ki pe alabaz tou sa bann kriye pour dir ki zot pa kontan Coast Guard, non? I posib. En dimoun ki pe fer aktivite ilegal, petet si ou pe vwar en mwayen, fason pour kas son aktivite ilegal, petet i en problenm pour li. I vin en problenm pour li, e parey mon'n fer sorti pli boner, nou laba pour anpes bann aktivite ilegal arive dan sa rezyon. E si i annan dimoun pe fer aktivite ilegal, definitivman, i a risk ki i pou ganny atrape e i pou ganny tyonbo la. Mon le zis en pti pwen leklersisman. Ou'n dir ki napa okenn lakor ki'n ganny sinyen ou kwa. Si ou kapab reeksplik nou la pour la, konpran nou kwa ki vreman in ganny met ater ki ozordi nou pe dir ki Lenn ki pou konstri sa fasilite lo zil Assomption, e Prezidan Larepiblik ti al vizite, li osi in mansyonn sa, e akoz ozordi ou pe dir nou ki napa okenn lakor? Reeksplik sa pour nou kapab omwen konpran ki napa okenn konfizyon, silvouple. Wi, wi, mon eksplike. Se ki sa propozisyon in ganny met devan pour demann lasistans avek Lenn pour asiste nou. Me pour lemoman, nou pa ankor tonm lo okenn lakor ki sif ki Lenn pou donn nou, ki kalite, ki batiman ki Lenn pou konstri pour nou. Tousala i ankor an diskisyon, nou pa ankor agree lo okenn keksoz spesifik ou tonm lo en lakor lo la. Se sa nou pozisyon la aktyelman. Savedir sa ki Lenn in agree, se ki si i annan sa enn zot pare pour zot. Wi, wi, se nou ki pou fer sa demann e pou nou dir la, la ki nou bezwen, e li i ava konsidere si i kapab. E si pou annan okenn konstriksyon, se GICC ki pou benefisye from sa bann travay? Sa, a moman apropriye, i ava ganny determinen lekel ki pou fer. Mon pa kapab dir la si GICC, me a moman apropriye i ava ganny determinen lekel ki pou fer.